Shiga madat nu wa hpunau ni yawng ngwi pyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu na Myanmar mung gindai ahkying jahpawt hkying kru jen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai law. RVA Jinghpaw online radio nsen lamang hpe hkam madat nga ai, tsawra ai nu wa hpunau ni yawng, ngwi pyaw simsa ai nhtoi shani rai u ga law. Dai ni February shata 11 ya, laban hpang masum ya shani mung re, Jinghpaw shata maga da, Rum hpang 10 ya shani mung rai nga ai. Dai ni na lamang ni hta shawng nnan e Karai Kasang a mungga hpe hti sumru la ngut ai hpang, asak kunggu, wunli wungkau lu lamang hte, buga shiga, hpang jahtum, yungwi shawang, mahkawn kahpa lamang ni hpe hkam madat la lu na ga ai. Ya, wa jau Lukas Hpawre La Awng kaw na, Karai Kasang a mungga hti sumru la ai lamang hpe hpang wa na saga ai. Dai ni na hti yang ai, Madu a kabu gara shiga gaw, Marku a laika, daw kaba 7, kaji 14 kaw na 23 hta na rai nga ai. Dai ni gaw, Lut mare hta chyoi pra ai nu Maria dan pru ai poi nhtoi mung rai nga ai. Masha langai hta shi a shinggan kaw na shang wa ai hpa mung, shi hpe awu asin n di kau lu ai. Shi a kata kaw na pru wa ai baw ni mahtang shi hpe awu asin di kau lu ai. Dai n hkru n kaja ai baw ni yawng gaw, kraw kata kaw na pru wa ai hte, masha hpe awu asin di kau lu ai. Hkungga tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na kabu gara shiga hta Yesu shi hpang hkan nang ai shawa masha ni hpe sharin shaga ai lam hta, n hkru n kaja ai lam gaw shinggan na n rai, masha a kraw kata na pru wa ai lam ni she, n hkru n kaja ai lam ni hpe byin shangun ai re hpe shadum ya nga ai. N se n sa ai amu ni, lagu lagan ai, masha sat ai, num shaw ai, manawn ai, Karai Kasang hpe jahproi ai, gumrawng ai lam ni, ndai lam ni mahkra gaw, masha a kraw lawang kata na pru wa ai lam rai nga ai. Dai ni na kabu gara shiga hku nna anhte hpe shadum ya nga ai lam gaw, ntsa lam sharai na hta, kata lam, anhte a myit masa lam ni sharai lajang let hkawm sa ra ai lam shadum ya nga ai. Shani shagu anhte a myit hpe san jep yu let, n kaja ai lam ni hpe koi yen kau let shakut hkawm sa wa ga. Ya matut nna, Sara num Julia Ndawng Ja Ing shana ya na, asak kunggu, wunli wungkau lu lamang hpe hkam madat la nga ga. Tsawra hkungga ai, shiga madat nu wa hpunau wunpawng myusha ni, dai ni na hkamja lam machye machyang madat hkaja la na aten hta gaw, hkyenbawng si a hkamja lam akyu hte seng nna, sawk sagawn hkaja da lu ai hpe, tsun ginlen garan kajan ya mayu ai. Tsi du kaba Doctor Hkyin Maung Lui mung, hkyenbawng si a hkamja lam akyu hte seng nna, garan kajan da ai hpe mu lu nga ai. Hkyenbawng ngu tsun dat ai shaloi, anhte shawng myit dum shingran na gaw, hkyenbawng lap rai na ga ai. Hpa majaw nga yang, hkyenbawng lap hpe masha shagu shat mai hku nna, sung sha law nga ga ai re. Hkyenbawng lap kaw na lu mai ai hkamja lam akyu hte seng na mung, tsun ginlen garan kajan ya lai wa sai, rai nga ai. Dai ni gaw hkyenbawng si kaw na lu mai ai hkamja lam akyu hpe hkaja la yu ga. Hkyenbawng si hpe hkyenbawng lap daram, jai lang lusha lam n galaw ga ai rai tim, hkyenbawng si hpe sha ai gaw, hkumhkrang a matu grau nna tsi byin ai lam chye lu ai. Hkyenbawng si ngu shaloi, kata kaw na tum asi hpe tsun mayu ai n re sha, hkyenbawng pu kaw na ma-um magap wa ai, ntsa lam na ahkyeng re ai hpyi ma-um sinlam hpe tsun mayu ai rai nga ai. Hkyenbawng si hta na sha mai ai daw mung, dai hpyi ma-um sinlam rai nga ai. Ahkyeng nsam nga ai hkyenbawng si hta e, anthocyanins rap pawng rai nga ai, delphinidin madung rawng ai. Dai sha n-ga, quercetin, rutin, chlorogenic acid, malic acid hte tartaric acid rap pawng ni mung rawng ai re majaw, sai kata na n kaja ai sau dat ni hpe shayawm kau ya lu ai atsam, hkumhkrang hpum lai ai hpe shayawm kau ya lu ai atsam, sai tsaw ana hpe hkyamsa shangun lu ai atsam, sai n-gun kaja ai atsam, bum ai hpe shayawm jasip kau ya lu ai atsam, cancer cell ni hpe sat kau ya lu ai atsam, ndai zawn re ai akyu ni hpe jaw ya lu nga ai. Dai zawn, akyu jaw lu ai lam hpe, dat garan sawk chyam gawk hta, chyam maram lam galaw yu ai hte, dusat ni hta sawk chyam lam galaw yu ai sha n-ga, masha hta mung asung jashawn lang lu na matu, sawk chyam lam law law lang galaw da nga ma ai. Asung jashawn jai lang mai ai hta, ahkyeng re ai hkyenbawng hpyi ma-um hpe hpahka lu ai zawn tsing lu shadu lu nna, sai kata rawng ai uric acid hpe shayawm kau ya lu ai hte, sade kaw na mung uric acid hpe jit hte rau shapraw kau ya lu ai atsam nga ai. Dai re majaw, shiga madat nu wa hpunau ni, anhte shat mai kaja hku nau n sawn shalawm kam ai hkyenbawng si gaw, hkumhkrang hkam kaja lam a matu grai akyu jaw ai tsi kaja lusha langai hta lawm nga ai. Hkyenbawng gaw hkai loi tu loi ai hte, du hkra ladaw nau n lata ai sha, hkai sha mai nga ga ai. Hkyenbawng hpun hkai da sai kaw na gaw, shat mai a matu, kaga, hkri hpa, mahkri lap, tam taw mung n ra sai. Nnan tu wa ai hte, lap hpe di sha hpang ai kawn, si kung ai du hkra, di sha mai nga ai re. Dai majaw, hkyen bawng hpun hpe tinang a sunwang ni hta hkai da nna, di sha ga, tu loi, hkai loi nna law law lu sha mai ai re majaw, hkyen bawng shat mai nga jang, manu n dan ai shat mai zawn yu kaji chye nga ga ai. Manu shadan akyu jashawn sung sha chye wa matu gaw, grai manu dan akyu rawng ai, namjim mu ai, hkyen bawng shat mai tai ai hte, hkam kaja lam hpe mung akyu jaw ai lusha kaja rai nga ai. Hkyen bawng si hta e hkumhkrang hpe akyu jaw ai dat atsam ni law law rawng ai a majaw, hkyen bawng si sha nna lu mai ai hkam ja lam akyu ni hpe bai tsun ga nga yang, nambat langai, calcium dat law rawng ai a marang e, wa hte nhka nra ni hpe n-gun rawng ngangkang shangun nna, n-gup kata na bacteria ni hpe gasat shapraw kau ya lu ai atsam nga ai. Nra, wa hte wa uji ni hpe hkam kaja shangun ai. Nambat lahkawng, hkumhkrang hta ra kadawn ai vitamin C dat myu mi rai nga ai. Ascorbic acid rawng ai a majaw, hkumching n-gun hpe sharawt ya lu nna, katsi lawt, washang machyi ai, tukwi ana, jahkru ai ana ahkya ni, byin hkrum ra ai lam yawm hkra makawp maga ya nna, sinwap hpe hkam kaja shangun ai. Hkumhkrang bum machyi ai hpe shayawm shanyem hkyam sa hkra karum ya lu ai. Nambat masum, magnesium dat rawng ai a majaw, kan chyat, kan shingdang ai lam n byin hkra, makawp maga ya lu nna, kan kya shangun ai majaw, kan sa man ai akyu jaw ya lu ai. Pu lasa ni hpe shakya kau ya ai majaw, pu atsawm sha bungli galaw ai rai nna, pu kaba kensa ana byin wa lu ai kaw na mung, makawp maga ya lu ai. Nambat mali, hkyen bawng hta rawng ai potassium gaw, lasa n-gun yawm ai, ba lawan ai, lagaw lata ni magrat machyi nna, ali ahti nga ai hpe, hkyam sa mai tsai lu shangun nga ai. Nambat manga, hkyen bawng si gaw, hkumhkrang kata na n kaja ai cholesterol ni hpe shayawm kau ya lu nna, salum sai lam lasa hte seng ai ana n byin hkra makawp maga ya lu ai. Sai kata na sau dat hpe shayawm jahkrat kau ya ai, jumdwi dat shayawm jahkrat kau ya lu ai majaw, jadwi ana lu ai masha ni lu ya mai ai. Nambat kru, antioxidant properties a majaw, sin ana hpe tsi shamai ai shaloi, karum ya lu ai. Bai nna, hkyen bawng si gaw, free radical ni a majaw, kensa byin wa shangun ai, sel ni chyam bra law jat ai hpe, lanyan kau ya lu nna, kensa ana hpe hkyam sa shangun lu ai. Nambat sanit, jit sa hka hkaw kaja ai, kan sa man shangun ai akyu hpe mung jaw ya ai re majaw, sai shan kaja tsawm htap ai akyu lu mai ai. Hkyen bawng si jahkraw hpe galoi mung tsing lu ya ai gaw, sai dip n-gun hpe jahkrat ya lu nna, sai tsaw ana n byin hkra makawp maga ya lu nga ai. Hkyen bawng si tsing ntsin hpe hpunlum hku n kam lu ai rai yang, katsi shakawp da nna, namsi kayau ntsin zawn lu nna mung, akyu lu mai nga ai. Sadi la chye ra na lam gaw, hkyen bawng si jahkraw hpe hpunlum ntsin hku tsing lu ai gaw, sai tsaw ai hpe shayawm jahkrat ya lu ai re majaw, sai hkrat ana lu ai ni, jadwi ana lu ai ni, sai tsaw ana matu tsi lu taw ai masha ni chyawm gaw, shadawn sharam rai lu ya na ra ai lam hpe, sadi jaw tsun da nga ai. Sinda chyat jahkru ana lu ai masha ni mung, lu na n hkrak ai lam tsun da nga ai. Bai nna, hkyen bawng si tsing lu ai ntsin gaw, hkri dat rawng ai re majaw, lusha n rawng ai kan kaman hta n mai lu bang ai. Kaji kajaw lu hkrup ai hpa n ra rai tim, grai law lu jang, kaga hkra machyi lam ni bai byin wa chye nga ai. Ma chyu jaw ai ma kanu ni, ma kaji ni hte sai tsaw ana lu ai masha ni mung, grai law hkra n mai lu ai hpe, sadi la chye na ra ai lam, machye machyang hpe garan kachyan ya dat lu ga ai. Ya matut nna, buga shiga ni hpe hkap madat la lu na ga ai. Wa Sara Daw John Mungwan Lasam, Hkahku ginwang de hpung kawan hkawm ai shiga. Myitkyina Sara Daw Sasana Sagu Rem wa Wa Sara Daw John Mungwan Lasam hte Wa Jau ni, Hkahku mung, Uma bumga de e hpung kawan hkawm sa ai hkrun lam hta, Sumpra bum Durip Jau ginwang hka karan yang mare na hpung masha ni hpe e, lai wa sai February shata 7 ya shani sa du kawan hkrum shaga nna akyu hpyi shaman da ya ai hte, shana maga de Sumpra bum San Patrick Nawku Jawng Wang de du lung wa sai rai nga ai. February shata praw 8 ya jahpawt, Sumpra bum muklung San Patrick Nawku Jawng hta e gawgap da lu sai, Sagu Rem kaja mungbawng htingnu ningnan hpe hpaw shaman akyu hpyi ya ai hte, laban misa hkungga hpe e mung, hpung masha ni hte rau galaw la lu sai re. Misa hkungga hta hpung masha marai 100 jan, n-gun shaja Sakramentu hpe hkam la lu sai hte, misa hkungga ngut ai hpang, mungbawng htingnu gawgap ai hta shanglawm karum la ya sai alu madu, chyeju madu ni hpe chyeju shagrau lamang kadun hpe mung galaw lai wa sai rai nga ai. Wa Sara Daw hte Wa Jau ni a hpung kawan hkrun lam, sasana hkrun lam, ngwipyaw ai hte matut hkawm sa lu na matu, hpung masha ni akyu hpyi karum ya mi, nga nna mung, karum hpyi lai wa sai lam chye lu ai. Matut nna, February shata, praw 9 ya shani, Nhtan Zup mare na hpung masha ni, Wa Sara Daw hte Wa Jau ni hpe jak li daru hta sa tau la ai. Dai hta, Myitkyina Sara Daw Sasana Sagu Rem wa, Wa Sara Daw John Mungwan Lasam hte Wa Jau ni a Hkahku mung Uma bumga de hpung kawan hkawm sa ai hkrun lam, masum ya ngu na, February shata, praw 9 ya jahpawt, Sumpra bum San Patrick Nawku Jawng Wang kaw akyu hpyi la nna, hkrun lam matut hkawm sa lai wa sai rai nga ai. Tingnan Jau ginwang, shachyawm sara gaiwang, Nhtan Zup mare de du sa wa ai Wa Sara Daw hte Wa Jau ni hpe nawku hpung masha ni Mali hka kau jak li daru kaw sa tau la lai wa sai rai nga ai. Dai hpang, Nhtan Zup mare na San Gabriel Nawku Jawng de du shang wa ai Wa Sara Daw hte Wa Jau ni hpe nawku hpung masha ni wunpawng madum sumpyi, nampan shambawn ni hte kabu gara hkap tau hkalum la lai wa sai rai nga ai. Wa Sara Daw kaw nna, n gring n dan ai rai tim, kabu gara hkap tau hkalum la ai majaw, kabu chyeju dum ga tsun ai hte, n-gun jaw ga tsun, hkrum shaga lam galaw nna, akyu hpyi shaman ya lai wa sai rai nga ai. Wa Sara Daw hte Wa Jau ni a hpung kawan hkrun lam, angwi pyaw sha hkawm sa lu na matu, matut nna akyu hpyi ya nga ga. Ya matut nna, sara num Julia Ndawng Ja Ing shana yan na, Yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hpe bai hkam madat la nga ga law. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na Yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hta gaw, Yungwi shi Lahkri Htu Shan mahkawn da ai, Ave Maria ngwi mahkawn hpe hkap madat la lu na ga ai. Ya ten Singbu mungdan kaw magam bungli galaw nga ai Julia Lapang Tawm Num kaw nna, Mangwi hpyen yen kaw shanu nga ai tsawra ai manang jan, Hkawn Nyi yan nu wa ni yawng, ngwipyaw hkam kaja ai chyeju Karai Kasang kaw na shaman hkam la lu mu ga, du nga ai shara kaw na marit shingran let, kyu hpyi ya dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Alam Bum Jau Ginwang Upyit mare kaw shanu nga nna, ya Miwa mung Yung Shing kaw du nga ai, jan Mary Lapang Htu Lai kaw nna, online group shagu hpe shani shagu na RVA lamang, ginlen bang ya nga ai chyeju madu Mama Mary John Male Lumai hpe, anhte shiga madat ni yawng a gawng malai, grai chyeju dum ai hte, Mama ngwipyaw hkam kaja ai hte, sang ang ai sasana magam bungli hta, ap nawng shakut hkawm sa lu ga ngu, kyu hpyi ya dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Dingsing Jau a seng Hka Pra sara ningchawn, Lai Law kaw nga nna, ya Lana Zup Ja IDP kyem kaw shanu nga ai, jan Rosa Nbrang Yin Htang kaw na, anhte kyem hta rau sha shanu nga ai, salang kaba Kawlu Gumja hte, aji Maran Ja Seng Ra dum ta masha ni, salang kaba Maran Ja Naw dum ta masha ni, gu Hpaulu Brang Nan hte, Shawng Hkawn Tawng ta masha ni yawng galoi mung ngwipyaw hkam kaja ai hte, seng ang ai magam bungli hpe awng dang ai hte, galaw gun hpai lu mu ga matu, kyu hpyi shakram dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Kut Hkai Jau a seng, Na Hkyeng U Rawng, Kaleng Zup Awng mare kaw shanu nga ai, Rosie Kai Htang kaw na, Kaleng Zup Awng hpyen yen hta shanu nga ai, kanu kawa makyin jinghku ni, mare hta shanu nga ai, buga masha kaji kaba ni yawng, nawku hpung n garan ginhka ai sha, mare magam bungli lam shagu hta, myit hkrum myit ra kahkyin gumdin ai let, awng dang ai hte galaw gun hpai na, ngwipyaw kabu gara ai chyeju hkam la lu mu ga matu, kyu hpyi shakram dat ai mahkawn kumhpa gaw, Ave Maria ngwi mahkawn hpe, shiga madat nga ai ni yawng a matu hte hpawn, shangwi shapyaw ya dat ga ai. Chyoi pra ai Awe Maria, san seng ai hkawn se Maria, mungkan sa nunu mi kaw na, chyoi pra hta, san seng hta, saw htu, saw myit hte hpring ai Maria, mungga hte hpring ai Maria, Chyoi pra wenyi shi hte rau nga le, hkye madu Hkristu shangai wa. Chyeju darai du Maria, matsan du re Maria, yu pyi ya re Maria, Awe, Awe, Awe Maria, mungkan hkrung lam hkrisan kaja tai wa lu hkra, na a saw ni ni hpe jaw ya re. Wudang hpai let Hkristu a bang hkan nang lu hkra, lam woi mazawm bau se ya rit yaw. Chyeju darai du Maria, matsan du re Maria, yu pyi ya rit Maria, Awe, Awe, Awe Maria. Chyoi pra ai Awe Maria, san seng ai hkawn se Maria, mungkan sa nunu mi kaw na, chyoi pra hta, san seng hta, saw htu, saw myit hte hpring ai Maria, mungga hte hpring ai Maria, chyoi pra Hkau kun. Oi, nga lo. Aw, Hkau Awng Mai wa she rai nga ai. Gara hku law? Ndai hku ngu law hkau. Hpyen gaw nga let, mare de sun wa galaw yu ga ngu law. Galaw yang gaw, shang gumhpraw kaji kajaw gaw lu na rai nga ai. Rai tim, mare de n wa mung grai na sai re majaw, shimlum lam na matu tsang ra na kun lu. Hpa n ra na re law. Hpa n ra she nga tim, an hkau ni a mare buga gaw, majan a majaw tawn kau da ra ai shara ni re majaw, tsang ra na re. Aw, ngai dai pyi n myit hkrup nga law, naw she tsun dan yu rit. Ya dai mare buga nkau mi hkan majan zim mat tim, moi byin lai ai shaloi hkrat bra taw ai majan laknak ngam ni, n kapaw shi ai myawk si dingsa ni, machyu pala ni naw ngam nga chye ai da. Dai ni hpe myi hte loi loi n mu lu ai. Ngut yang, masha lai lam hte mawdaw lai lam hkan mung ga bawm law law nga chye ai da. Rai yang, hkrit tsang ra ai shara ni gaw, gara hkan rai na kun? Sadi jaw laika shakap da ai shara ni, majan a majaw tawn kau da ra ai dum nta ni, kadai mung n hkawm sa sai lam ni, mahkrai dingsa ni, bawm kabye la na si taw ai dusat mang ni, hpyen dap dingsa ni, majan hta jai lang ai kaduk ni, shanip hpun kaba ni, hka ja lu htuk manu ai hka shi ni hkan sadi maja ra ai da. Ngut yang, majan shara hkan taw nga ai waya sumri, hka pai adaw adang ni, nga chyu kawp ni, plastik sumbu majaw ni hte kaga n hten na zawn re ai arung arai ni hpe majoi sa hta jum ai zawn re n mai galaw ai. Hpa majaw nga yang, dai ni gaw lata bawm gyin shalat ai hta jai lang ai rai ni mai byin ai da. Lama na laknak ngam ni hpe mu hkrup wa yang mung, seng ang ai de shiga jaw ra ai da. Aw, ya hkau nang tsun dan a she chye ai law. Dai lam ni hpe hkau nang gara hku chye la ai ma? Aw, anhte hpyen yen dabang hta DRC uhpung ni bawm tsin yam shawm ning mu jahpaw shiga jahkring hkring sa tsun dan ai le. Ngai gaw hpyen yen dabang kaw she nga tim, dai zawn lamang hkan n lawm ga majaw, hpa n chye ai law. Ndai lam ni hpe kadun ai hku matsing da ga nga yang, kapaw wa chye ai bawm hte majan laknak ngam ni hpe n mai hkra ai, n mai jum ai, shimlum lam n nga ai shara de n mai sa ai, lama na bawm hte majan laknak ngam ni hpe mu hkrup yang, seng ang ai de shiga jaw na matu mung n mai malap ai da. Ngut nna bawm hkala hkrum ai masha nga wa yang mung, DRC uhpung ni hpang de mai shana wa ai da. Rai tim, shanhte gaw mung shawa hpe sha laksan karum ai uhpung ni re. Aw, rai yang, shanhte hpe gara hku mai matut mahkai la na re? Rung dung ai shara gaw, Myitkyina hte Manmaw mare kaw re da. Hpung hkring dat gaw, 09405150477 hta mai matut mahkai wa ai da. Chyeju kaba sai law, hkau e. Ngai gaw tinang na shimlum lam hpe sadi na she malap taw nga law. Ndai lamang hpe DRC uhpung ni kawn lajang shapoi ya ai rai nga ai. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. AWE Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe, AWE Kachin Facebook page, WeChat, YouTube, Twitter, Instagram hte kachin.aweasia.org website ni hta sa du madat n-gun jaw la mai ai lam shana dat ga ai. Shiga madat nga ai hpunau jinghku nban yawng hpe Karai Wa tutnawng bawsin makawp maga ya nga u ga law.